अरे ओ सांबा। अरे कई रे? कई काम कर रो? चला यहाँ। मेरे बुलाए ना कई पप्पी देगा कई? अरे तू तो बस एक दान यहाँ आई जा। कार तू बोली कई तरो रे? हैं? मुंडा थी। पाछो हमें जीवान तोड़ रू। तू दई कई तरो मारे? बताड़ू कई? बता। आइतार। समझी गयो ने? अरे दादा यार, तू दई कई रो या बता दे। थार बराबर रो हूँ। थार दादो बा है ना, मां दो ही हंडे बोकड़िया चरई है। आइतार, तू कर किन बोल रहा तू? राधेश्याम नाम है मारू। समझी गयो ने? तू ये लोको मने सामलाल, सामलाल किया तो तू सांबा, सांबा करो मंडी। एक में तो टट्टी काट रखूं, हाँ। काट जात। अरे यार, राधेश्याम दा यार, कई अतरा गरम होई रया हो यार? हैं? रोज कहता था ना पेला। अरे यार, राधेश्याम दा, ठीक है सांबा, यार। सांबा करूँ। यहाँ कई है कि इज्जत दोगा तो इज्जत मिलेगा, बाकी तो बिल्ला ही फरक नहीं पड़े। अरे, मूं यूं कई रो थो थाने। माते जा इनके, माते जा। चल, पाछो जा माते। माते जा इनके। अरे ओ सांबा। तेरा फेर। हाँ, राधेश्याम दा। अरे, बोल। कितने आदमी थे? अरे, आदमी तो दो-तीनेक था ने दो-चार लोगायां थी। कई बात कर रो, लोगायां भी थी? हाँ जी, कोनी। अरे, कुण कुण थी? अरे, देखो, एक तो थी सनी लियोनी। ओ थारी माँ। ने एक वा थी, वा मिया खलीफा बोले कोनी? ओ थारी माँ को, वा? हाँ, हाँ, वा वही नाटक में ना वा? हाँ, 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 अपने देखा वा। हाँ, वा, वा, कतरी गरमांदू लोगाई वा तो है यार। अरे हाँ यार, वा तो लोगाई है यार। बढ़िया लोगाई हो, बढ़िया। लोगाई जेरो नाम बाजे। हाँ, अरे बढ़िया रे देखा वा। हाँ यार। एकदम। ने अरे सरदार, थाणो जुगाड़ भी थो। कसो? ए, तो कई थाणा के 10-15 थी कई? तू तो एक का जुगाड़ ने। अरे यार, मने याद नी आई री यार। अरे वा, बसंती। ओहो हो हो। अरे वा, वा कई कर री थी यार? अरे वा भी आई थी तुम्हारा हंडे। हैं? सोयाबीन नींदवाने। ओ थारी माँ। अरे पर वा तो मन डोकरा हंडे और मन छोरा हंडे ठिट्ठा ठोरिया कर री थी। मारा तो नसीब ज फूटा है रे। मारे सेटिंग मिली भाई, लोगों ने ठिट्ठा ठोरिया कर दी यार। अरे, अरे, सरदार, कई नाना छोरा बज रो यार, थे भी यार। नी यार, अब नी करूँ कहती से। अरे, वो थाणा नसीब में वा ज लिखी को तो मालिक भी कई करे यार, वाह। अरे, पर यार, देख तो अस्तर कर हम लागे गए यार, दूसरा हंडे। अरे, हीरोइन तो के ल्यावांगा तू, डरो मत थे। ल्यागा न तू? अरे, अबार लई न आऊँ। तू लेना अभी ना, अबार, अरे, अबार। आइबो, आइबो। अबार लेना, अरे, लफड़ा। असो नानो मोटो मती वे यार रे, ल्यावां में तो, असो कई घबरावे यार, नानो। और क्या बार मांदू हो जावे रे, मार तो डट कर कोरोना में लाग जाएगा थाने। हाँ, सही करो। वा, वा, ला बीड़ी पाई दे, आन जावे तो लेवानी। वेंडर आंडर सरदार, तू एक मूं बीड़ी तू पावे के मूं पाऊं? अरे ठीक है यार, पर पाई दे, अबार तो पाई दे ला। भाई ठीक है कि बीड़ियां ला नी, हट। पाई दे यार, फिर जाओ, इन लेना हो जाओ। देख तो, नी है बीड़ी यार। बजा यार, थारी आदत मालम है, मने नी पागा, तू जा, लई ना आओ इन। ने 31 नंबर भी लेतो आजे मार वास्ते। ठीक है, फिर जाऊं मैं? जा। हे गाइस, क्लासेस सावधान। तो दोस्तों, साथियों, हमें चलना है वीडियो की हीरोइन को उठाने। तो पीछे मुड़। अरे आए, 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 आता हूँ पास पास है। रुको, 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 रुको। अरे सरदार, वो प्लेटिना चाबी दो। ए, वणी में तेल क्या है? नी रे मारे, दान की प्लेटिना चल री यार। अरे तो भाव कई वी गयो तेल रो? अरे भाव आओ यार, तब कई जावां पग पग जावां, ला दो अड़े लकिन ले जाऊंगा मैं। पर लई जाजे ने तीन मत बीजो। विन दोन कई जा, पगे पगे आई जा। तो फिर मैं दिखा बस चाबी क्या? चाबी तो या कई री दो कां नी यार, बैठा रहा थे भी यार। वाह। तो फिर मैं ने बसंती दोई आवांगे मैं। बस ए तू दोई, विन मत लाजे हंडे, एक और किन बियाड़े तीन आजो थे। हाँ यार, तो मन छेड़ा छेड़ी कर देगा यार। हाँ, नी, मने मारो मालूम है। देखते हैं यार, हाँ। ए, तीन जणा आजो, वणा दोन कई जा, पगे पगे आई जा, साइकिल ते आई जा। छिनाल रांडवा, कई मालूम रेप वेप कर दे मारो। अरे, तू भरोसो कठे मत करजे वेरो। वा जाए बुझे जे ने। जा। वो बंडल रा पइया। बंडल तो वहाँ शांति सेठ रा कहजे, मारो नाम ले लीजे, दे देगा। पहला ही गयो तुम। फिर? वो क्या थाणो बाप मेली गयो यार? कमई कमई दे रहा थे। अरे हाँ यार, फिर वो हिसाब करनो है। चलो जाऊंगा, मैंने कह दिया, अबार तो दे सरदार की तू। वाह, जा रहा हूँ। हाँ। ए, यार। दम है। हट। रास्ता में दम टट्टी जावण जाई रो। आ नी मार, हवेरे क्या जाओ थे? जा हंगी ला, ना दे बंदूक दे। सरदार, यो लो थारो माल। आओ। केरे हंडे थी तू खेता में? अरे कई काम केरे हंडे थी? तू कोण है केवा रो? अने मालम नी अणी प्रॉपर्टी रो असली हकदार मूं हूं। चल जा जे आते अग्गो। ले ले तो ज्यादा अग्गो न फग्गो मत कर। तू मत बोल रे विसे। मालूम है तू थोड़ा जवान लोंडो, हिम्मत है थार में। सरदार, थोड़ा माल ने हमजाड़ो यार। और क्या मारो उठी गयो है नी? अरे सरदार, हाथ, हाथ यार। हाथ उठी ग्या मारो, और कईं ने हमजाड़ो यार। हाँ? ए, कई होश रखे यार। ए, हाथ मत वताड़। मारा आदमी रे सोरा रे है नी, 2.5 किला रो हाथ है। तू होसी ले, वेरे कतरा किला रो वेगा। थे हाल मारो नी देख्यो है। अरे वेंडी रांडरा, हाथ, हाथ। अच्छा। कई देखे ये तो यार। हारो कई देखे, ये हमें नजर आई रही। अरे, 100-100, 150-150 ग्राम रा है सरदार। चारे हाथ पे वई ने वेगा न 2.5 किला रा। हाँ, चारे ज्यादा वेगा। आना वजन ज्यादा है भुंजा। तो फिर? हाँ। वाह, वेरो कई करनो यार, हमारा इन थे यार। जुबान कती चाल रही यार है? वैसे। कत्तन यार की जुबान चाल रही है इन। ए, तू चमचो है, विसे मत बोल। ए। अरे यार, सरदार कई है यार, थान देख लोगों ने डबरी नसाड़ो का नी यार? ए, मूं नी नासूं हाँ। ने ज्यादा सेड़ा किदा है नी, तो म्हारा आदमी ने बुलाई लूं हाँ। ए, अबे आदमी री धमकियां दे री। बुला लेगा थारा आदमी ने, बुला ले, लगा ए, फोन। ये लगा फोन, फोन लगा। रुक, बुला। लगा फोन। लगा फोन लगा। ई बंदूका देख के ले, टिकड़िया फोड़वा री नी है। हाँ? रुक तो। लगा फटाफट। आपने जिसे कॉल किया है वो अभी बकरी चरा रहे हैं। अरे हेलो। अरे क्या हो तमी? अरे रुको रुको, ई दोई गोला धणी मनक री वाता हुण रा। रम भी ना आवे अणा ने। सरदार, हंसुन लागे तो मोबाइल पे बिड़ी गया। कोनी कोनी, थाने कई मालूम गेलिया, आदमी लोग कई बात करते, थाने कई मालूम। थाने क्या लोग ही? थे भी रंडवा दो, थाने कई मालूम। हाँ, मालम तो कोनी, बाकी भी कर रहा, देख, मैं हुण के देख। अरे कोड़िया, अणाने लांबो दऊं मूं, अणाने कई हमजी करे के अणाने? अरे मास सोदांगा थे, आओ सरी एक दाण, आड़ी बाट्या उलार दूंगा, आओ थे एक दाण। वाह, है ने, आओ थे। अधर सोत, कंट्रोल रो खाई खाई ना हांड वई गया थे ने आड़ा आई रहा। अग्गो जातुर थे। देख ले, देख ले, बड़ा सोना टेगड़ी बटका भर रही है। ले रे। ए, फेंके मत, पया लागा है। थारी शकला तो लागी री के थे पया दई दोगा। मारी बेटी देख ले रे, यहाँ आई ने देख तो। कसी बोली रही यार या? धान तो कंट्रोल रो खाई रहा हो ने मोबाइल रा पया दई दोगा। जय जी। क्या है फिर मोबाइल? तो क्या होगा और क्या थी? हाँ, तू विसे नहीं बोलेगा। पेल के ही नासी थी यार, घणी नज लागी थी मने। हाँ। एक दाण और नसड़ाओ यार, कईं कईं करीन, चलो। हाँ। ए, मूं नी नासूं हाँ। ए, नासेगा का ना? ए, देख तो, लाल चट कर दूंगा, हाँ। ए, आए देख, आए, ए, देख तो यार। समझी कि नहीं? नाच! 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 ए, नी नासूं मूं हाँ, थारती जो वे वो कर लाक जे। अरे ओ सांबा! शेर! अरे रा सांबा! हाँ, बोल। जरा ट्राई करो यार। अरे ई मारा नी कचर ना सका। नासो। तू तुकारा ती बात नहीं करेगा हो। म्हारा लड़का तो, म्हारा रे दो चार टाबर रबड़ी रया है। अरे दूसरी तो ले आया तू। अरे वो ठीक है। या तो झूठली यार नाटक कर रही है। अरे करो ट्राई यार। अरे देखो मूं करूँ पेल के। पकड़ो दो। पकड़ो देसी है। करो तो लोड। नासो। साथी पे आई रोका रे। एक दाण कई दो, है नी, नी नासूं हाँ। तो दही कहते लीदू म्हारे? आइस्तार। एक और दाण बताऊं कई? तो माल कब को है, नहीं तो एक नहीं ली। लाग दे तो आड़ी है, हाँ। समझा लीजिए, नाच। नी नासूं हाँ। म्हारी वजह ती डब्या था काई। नी तो थारी यानी गागरा ना चार लीरा कर देता हमार तक। ले। हाँ। आई समझ में? नी नासूं हाँ। नासी री के बार खोलूं थारा काला सिट्टा। खोलो। ए। खोल दो। ठीक है, नासी री हूँ। चल नास। तेरे ब्याह में बोली चलेगी। नाच। बसंती, तू इन कुत्तों के सामने नहीं नाचेगी। ए वो आई गयो माटी। कैसे नी नासेगा? या तो या, एरी माँ भी नासेगा। बिल्कुल। और तो ठीक पण, दादिया हो भी नाचेगा। अरे दादिया होरो भी नाचेगा। ये सरदार कारो धर्मेंद्र। Let's go, ready for attack. Yes. तू म्हारी लोगन के ते नसाड़ा। Oh, oh, attitude, attitude. Attitude. Yeah, yeah. Your wife will be dance. नहीं, you are kill him. Kill him, kill him. Kill him, kill him. Kill him. Kill him. Kill him. Your wife will be dance. बोल, नाचेगा के नी नाचेगा बसंती? अबे तो मूं भी नाच लूं। ये, अब चल। आवेगा लाइन पे। ये दे। अच्छा, अच्छा नाचे बेटा। बांध दे ना मोटरसाइकिल पे। बांध दे, बांध दे ना। ओए, संजय दत्त। देखा, मोटरसाइकिल भी स्प्लेंडर ला धर्मेंद्र। हाँ यार, राख लांगा इन आज अपने। हाँ। काम देगा। अबे तो नासेगा बसंती ठीक पण, वेरी तो माँ भी नासेगा। लाओ बसंती ने। ए, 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 चल, चल, चल। अरे, अरे ला यार, मिले ला। अरे। अरे, सरदार मूं हूं के तू है? अरे, सरदार। चल, ले आवे ने। चल, ले। नहीं रहूंगा। तो हेलो गाइस, कैसी लगी वीडियो, ये कमेंट में जरूर बताएं। और इस वीडियो का आइटम सॉन्ग देखने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस पर क्लिक करें और इस वीडियो का फुल आइटम सॉन्ग देखें। उसमें भी काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। वो तो कॉपीराइट इशू की वजह से हम लोगों ने दूसरी साइट पे उसे पोस्ट किया है। और वो बहुत ही अच्छा और बहुत ही ज़्यादा कॉमेडी वाला है। अगर आप देखेंगे तो मैं आशा करता हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ, कमेंट मालूम करना, हमें बहुत अच्छा लगेगा। और कौन सा पार्ट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, ये कमेंट में ज़रूर बताना। और अपने दोस्तों में इसको, वीडियो को जरूर फुल इतनी शेयर करना कि वीडियो भुतरिया हो जाए।